Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Ajikali to apni khan bi jani ase ki Hornbill Festival ekta mani ase. Moi aji ekta highlight kuri dibole mon ase ki Hornbill Festival te ahi kena etu opu duita mohan grandfather duita ke log pa nai koile to kiba ekta napongja nishina lagibo de koina moi bhabna kura apni khan ke janai di ase. Last tattoo man, tattoo mara to mohan forefathers khan to enika hi ahishe, but the thing is that remaining pieces ahibole din te enika pabole to mohan karne bishi mane tan kisa ekta ase, youngsters khan enika jaga te hobo koina. Yate history bishi thaka, at the same time tai khan kina koina tattoo mari ase, last headhunter koi ase na, kina koina jai ja din kina jai ase, etu history pura jani bole mohan try kuro koina janai di ase. To kichu bo video lobole ase na, converse kurle ase tahan logote koile Konyak Morung te yate ahishe koile apni khan sob dikhibo paribo, aru opu duita to apni khan ke rukhi ase de koi kena. Etu to kind of preserving our tradition or culture enika bhabna kuri kena festive naam de aji dukh paile bi beshi dur jaga pra etu Naga manu logot log pabole mohan enika thaka ase de koina dikhai dibo karne enika pongji ase de koina janai di ase. Aji yate Hornbill Festival de etu bura tattoo mara bura khan khotom bi hoise, hoile bi etu tattoo kinika kurise etu dikhabole anibi koi kena Konyak pra aru Chen area pra enika matia pra moi khan moi khan kota te Pongwin Chingnu koi Chenloisho 45 Tehok constituency te Chenloisho bosti dangor ekta ase. Etu bosti pra etu gaonbura ekta ase, Chenloisho Wangtu laga gaonbura ase. Tai ke Winlao mate aru ekta tu Hokon koi kena ase, Chenloisho bosti pra aha ase koi kena etu janai di ase. Aru etu Morung tu Konyak community laga ase. Hoile bi etu san 25 years te tu Jubilee time te tu moi khan constituency ke dibo paribo na nai koi kena Konyak community ke request kurise, Chen area pra ai apni khan boibo koile ki items dikhabole ase tate apni khan dikhai lobi aru khua loa bi apni khan khilai lobi koi kena Konyak community KU unit Kohima khan pra moi khan ke full yate ki kuribole ase apni khan kuribi koi kena dia karne 45 Tehok constituency Chen area bi KU logote khushi pa etu janai di ase. Aru etia etu Hornbill Festival tu moi khan Naga manu kisam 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 jaga te bosti te enika loi ahai kena etia dan loa tu blessing tu paise koa laga significant ekta ase. Etu karne Naga manu sob festival lui dia piji te, Sema bi tai khan laga festival, Lotha bi enika, aro Ao Angami khan enika lui ahai kena festival of festival koi kena yate Hornbill Festival tu khuli ase. Naga manu generation moi khan jani bole taha tu ki hoile bi etu culture tu ki ki lante takhe ture etu napauribole lage. Bia lante jai jabo, age nisna matha katibo, ki ki kuribo laga kotha nohoi. Ajikali tu moi khan best Christianity pra aro etu government, Indian government ahai kena apni khan head hunting tu natakhibi de koi kena chara piji de kinika future de jaile bi kiman likha pora hoile bi etu culture tu kinika forefather pra khai kena ahaise, kam kuri kena ahaise koa tu moi khan etu history tu jani kena takhibo lage koi kena moi etu future generation ke bi etu encourage kuri ase. Bia lante nohoi, bhal lante kinika Naga manu ekta hoi kena takhibo aro forefather pra ki loi anise etu laga tu jani kena takhibo koi kena etu janai di ase. Aro etu tattoo mara tu ki ase? Age te tu tattoo mara tu eni mara nohoi. Head hunting kun kure? Head hunting time te moi khan takha nai. Etia bura duijon tu taijon takhise. Etia 85 years ekta ase, aro 80 pongji bole ekta ase. Enika duita bura ase. Etu karne etu tattoo mara tu kiman matha kati anise. Kata logote eki logor group te ja time te log poa khan etu khan ke tattoo mare. Aru tattoo mara tu bacha time pra etu 25, 20 years pongchile tu manu katibo para laga ase koikena etu aru tai khan bi etu ke attend kura pra tai khan bi kata group te thaka pra etu tattoo tu maria laga ase. Head brush ekta ase, etu tu panchta katile panchta halibo, aru charta katile tai khan charta halibo. Etu tu head brush tu etu ke mate, moi khan kotha te then kho koi etu ke. Aru etu meaning tu, then kho laga meaning tu etu matha kiman katise etu hisab kuri kena lagai age te tu, etu ekta janai di ase. Aru etu tu jongol kauri koi moi khan, etu laga dat ase. Moi khan mati te pua, moi khan kheti te aha, jongol te aha, etu morai kena laga ase. Aru tu etu tu, etu wala tu original ase. Etu tu sabju koi moi khan, bear, tai laga chuli loi kena etu bonai. Aru etu ekta ase hornbill laga. Etu wala tu hornbill, moi khan etu logote manaya laga ekta ase koikena, etu tupi laga meaning tu etu khan ase koikena janai di ase. Sir pra mohan ke details brief kuri di ase, so thanks di ase sir bi. Etia mohan details jani kena ko jaga te jai libi, yate pongchi libi, opu duita ase koina pongcha to nohoi kena, the thing is that mohan kile to tattoo tu mari ase, tahan la kisa olop jana to bishi bhal ase koina janai di ase. Juakali porsung para shuru kurina restless sacrifice kuri ase, who knows, it might be the last na. Tahan to jai ja din hi bishi hoi jai ase, aibole din komti hobo pare, bura hoi jai ase. Etia koa nisna 80 plus, 80 pongchibole enika la time jai di ase. Etu karne to aji opu duita yate Naga manu ke log pabo karne aru enika la time ekta preserve kuri dibo karne aha to bishi mohan sob karne blessing ase. Apni khan ahina etia opu duita laga jaga te ahi kena tai jun la chauka, yate Konyak Morung te tai jun la chauka he ase. Tate ahi kena apni khan blessing loise koile to, memory ekta bonaise koile to hodai bi etu to blessing ekta hobo de koina janai di ase. Tattoo mara to eni mara ekta nohoi, but the thing is that headhunters time te, ekta time te matha kati kena war laga time ekta thakise. Etu la group te apni bi ekta thakise koile to etu time te sob group te war kuribole ja nohole aha laga etu ke join kura group khan, etu la team khan sob ke mane tattoo mari kena ena la time jai di ase koina etu janai di ase. As a Christian state, etia to Christianity aha pichete lots of changes. Etia tahan bi, opu khan bi Christian dhorom laga hi tahan pra shuru kurina ena loi kena ahi ja, etu apni khan opor te janai di ase. Thank you so much. Aro etu Chan Union age te koa nisna Tohok na, Tohok constituency tahan pra initiate kuri kena Konyak Morung this year to 25th Silver Jubilee Hornbill Festival to tahan mani ase. And they are so kind, so good. Kali rati bishi jaga te moi ke matise, khumawole, hotel te khumawole matise, sir khan pra. Aro dusra morung aro friends khan, tahan ke ahibo para nai, so sorry. Hoile bi yate nichu morung ekta ase to, yate nichu ghor ekta ase to, etu bhabna kurina yate hi morung te mohan ekilog khumaise, bhal time jaise na. Ama didi khan bishi bhal service dise, thank you so much. Aro bhuk nalagibo apni khan, yate bhat khabole jaga ase. Konyak dishes khan yate pabo, kochu para shuru kurina pekacha, Konyak la jaga laga pabo. Aro yate ornaments khan apni khan kunuba yate aha manu khan, outsiders khan, if you guys are visiting to a festival, if you visit to a if you happen to visit Konyak Morung, you guys can have some memory pieces like ornaments, necklace, and there are many other things like gun, na, short gun and long gun, na, etu khan sob to pai ase. Apni khan ahi kena negotiate kuri kena komti dam para yate para di dibole ase de moikhan koina, festival naam te koi kena apni khan ahibole manu khan ke bi etu wish kura janai di ase. Anyway, opu duita to statue nisna ena rakhi dina moi jone kotha koile olop satisfy nakura bi ekta ase. So opu, apni khan kotha olop kuribole paribo nai? Mane Konyak gana puhem ekta kuntu gana kuri dibo paribo nai? oh, tawang ku ni, chan ngai wang chai song rei ang. Se hap chau fa, so wang lan ngai yu mu nang. Ching mai sin sa wang kung fang ma jui tei tong, wang kung fang ma jui tei tong. Oh. O tawang kuhni, chanwai wang chei song rayang, sehap chaufa, sowang wang khung fong ma jui, chingmei sin sa fang ma jui tai tong, wang khung fang ma jui tai tong. Thank you so much. Itu like kind of blessing aro makhan dedicate kura situation te dedicate kurina, takhan to enika occasion time te or jaga hisab te jai jala past stories te dedicate kurina enika type te mohan la gana bi enika kuri de koina viewers khan opor janai di ase. Feel so blessed. Welcome to Konyak Morung. Kiman manu apni khan ahi ase, thanks di ase. Etia bi aji para shuru kurina bishi manu etia video release kura pichete aibole hope kuri ase. Aibi, enjoy kuri bhal time jai dibi. Aro special thanks, etia Konyak Morung in charge Chen khan kun loi ase, kali YouTubers khan more than 11 manu ke bhat free para khilai ase, and sathi khan la side para bi apni khan ke bishi thanks di ase de koina etu janai di ase. So let us enjoy Hornbill Festival.